اساں موٹر سائیکل بیٹھے ہاں تے جی آئے ہاں خادم آباد بازار۔ او دا ہے پار جامع مسجد خادم آباد۔ ٹریکٹر گڈیاں وی اج چھاماں کھلتے وے۔ تے گرمی اتنی زیادہ ہوئی گئی ہے تے پرنے سوں بغیر باہر بھی نہیں نکلنا ہونا۔ بہت زیادہ گرمی ہے جی، بہت ہی زیادہ گرمی ہے۔ جسلے بھی باہر اچھو نا تے پرنا لازمی کنو ہے، کیونکہ پرنے بغیر گزارا کونی ہے۔ اتھوں تک اساں جاؤ نا تے منہ پسینے نال بھرو جانا ہے۔ پتہ ہی لگا کہ منہ دھوئی دا آیا بندہ۔ گرمی تے نہیں، اپر اتھا ٹاٹ پیا ہونا سی، موجاں ہوئی جانا والا۔ گرمی بہت زیادہ ہے یار۔ گرمی بہت سوہنی ہے۔ سوہنی ہے نا۔ جس ہوا وی پسینہ آ شاید اس واسطے منی سوہنی ہے نا۔ چلو سوہنی، سوہنی ہے۔ اے گرمی ہے تے کیا جڑے بس گرمی ہونا۔ عوام نیمبو بھی خریدی رہی ہے، شربت وغیرہ بناسی ہے، تے پیسی ہے، تے گرمی بھگاسی ہے۔ گرمی سی نے پہلے ساڑے زمانے کوئی نہیں۔ او نہیں ہے۔ اساں برداشت کرنے۔ اس ویلے پکھے بھی کونی ہونے سن، ہن تاں پکھے بھی ہے، اے سی ہے۔ اپنے خرچے پہ۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت ہی پھر حاضر ہاں جی ہکا نویں ویڈیو کنی تے۔ اگر اج اسیں موسم چیک کراں تاں موسم اج درمیانہ جیا، نہ ہی سردی ہے تے نہ ہی گرمی ہے۔ گرمی تے اپنی جگہ تے ہے ہی ہے، جڑی ہونی سی ہے، پر اے ہے کہ کافی زیادہ موسم بہتر ہے، کیاں کہ اج جھڑ چڑھے وے نال ہی مٹھی مٹھی ہوا بھی چلی رہی ہے، جس نی وجہ سوں موسم کافی بہتر ہے۔ تے باقی ساری دعا ہی ہے کہ بارش ہوئی جائے تاکہ موسم خوشگوار ہوئی جائے، باہر نکلنے قابل ہوئی جائے۔ تے باقی اس ویلے اساں موجود ہاں اپنے گھر، تے گھر نیاں رونقاں ماند ہوئیاں، کیاں کہ مال ڈنگر باہر گیا تے باقی آ دا ہے بہڑی، تے اے چرا کری رہی ہے۔ اس نے اگے نیلے پٹھے سٹے، کتری تے بائے نے، کپی تے بائے نے، اے ہن چرا کری رہی ہے، ہن اتنی ہوئی گئی ہے کہ اے چرا کرے۔ تے باقی ہے اج جمعہ، تے سبھاں سوں پہلے تساں کی جمعہ مبارک بہت بہت ہوئے۔ تے جمعہ پڑھنے واسطے اساں جانا پیسی ہے خادم آباد، پر اس تو پہلے اساں کچھ کھائی پی کنے آں تے پھر نکلے آں بازارے نی سائڈ، کیاں کہ کوئی پتہ کو نہیں ہونا ہے کہ بندہ بازار کتنی دیر رہسی ہے۔ جسلے بندہ بازار جانا ہونا تے پھر اتھے ہی ٹکا رہنا۔ تے سو پہلے جلنے آں، کھائی پی کنے آں تے پھر نکلنے آں بازار نی جانب۔ اساں موٹر سائیکل بیٹھے آں تے جی آئے آں خادم آباد بازار۔ او دا ہے پار جامع مسجد خادم آباد، جس وچ نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے عوام آئی رہی ہے۔ کافی زیادہ ساں رش چیک کری رہے سو ہے۔ او پورے خادم آباد سو اچھنی ہے۔ تے رش نی صورتحال چیک کری کنو کہ کتنی زیادہ عوام ہے اتھے۔ اے نہ سمجھے کہ پاپا نہائی تے آیا، اے ساری گرمی ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ کیسی بیتی رہی ہے؟ بہت زیادہ ہے یار۔ تے گھر آرام کرو یار۔ غریبی ہے نا، کیا کرنا؟ او پاپے آئے نا، او پاپے آئے نا۔ مدد کرو نا اساں نی۔ مدد کرو ساڑی۔ اے تے چھاویں بیٹھے ہوئے کرسی چ، انہیں کوئی فرق نہیں۔ کہنے، اے لٹنے والے ہی ہے۔ تے نکے بھنڈیاں اور ٹماٹر آندے جی۔ گڈی سوہنی ہے۔ کسرا بکی رہیا امب؟ امب 200، 250۔ 200 کیہڑا ایا تے 250 کیہڑا ایا؟ کٹنے والا امب نے یہ جڑا ہے 250 روپے کلو ہے، دوسرا والا۔ دوسرا؟ تے دوسرا کیہڑا ایا، چونسا؟ ہاں، دوآ چونسا، دو سو۔ 200۔ بازار سوں اساں نکلی تے سائیڈ پر آئے آں تے موٹر سائیکل اساں کھڑایا ہمیشہ نی طرح چھاماں، کیونکہ چھاماں نہ کھلاؤ تے اس تو بغیر گزارا کونی ہے۔ تے باقی ساں تکنے او ٹریکٹر گڈیاں وی اج چھاماں کھلتے وے۔ تے گرمی اتنی زیادہ ہوئی گئی ہے تے پرنے سوں بغیر باہر بھی نہیں نکلنا ہونا۔ بہت زیادہ گرمی ہے جی، بہت ہی زیادہ گرمی ہے۔ جسلے بھی باہر اچھو نا تے پرنا لازمی کنو ہے، کیونکہ پرنے بغیر گزارا کونی ہے۔ اتھوں تک اساں جاؤ نا تے منہ پسینے نال بھرو جانا ہے۔ پتہ ہی لگا کہ منہ دھوئی دا آیا بندہ۔ اگے اساں موٹر سائیکل کھلانا ہے، اساں اتھا چھاماں، اج کل اساں کی جگہ اتھا بھی کونی ملی کہ اساں اپنا موٹر سائیکل اتھا کھلانا ہے۔ نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے عوام جائی رہی ہے جی مسجد وچ۔ نال ہی اج ساں چیک کری رہے سو کافی زیادہ رش بھی ہے، کیونکہ پھیریاں آلے پاپے آئی گئے۔ اے گئے سن عید منانے واسطے گھر۔ ہن اے اتھا آئے نا تاں بازارے چ ہوئی گیا رش۔ اساں چیک کری رہے ہاں، بازارے چ پھلاں دا بادشاہ بہت ہی زیادہ آیا۔ اس نی ڈیمانڈ بہت ہی زیادہ ہوئی گئی ہے۔ ہر نکا بڑا یہ پھلاں دا بادشاہ کھانا پسند کرنا ہے جی۔ اے پار پھلاں نا بادشاہ، ادھر پار وی پھلاں نا بادشاہ، اس تو اگے چلے جاؤ ساں ادھر بھی پھلاں نا بادشاہ۔ جدھر جدھر ساں جاسو ہر طرف ساں کی پھلاں نا بادشاہ نظر ایسی ہے، کیاں کہ اے سیزن آئی گیا جی پھلاں نے بادشاہ نا۔ امباں نا سیزن آئی گیا، عوام خریداری کری رہی ہے، ساں چیک پھلاں نے بادشاہ نی۔ ادھر لگا ہویا پیاز، پاپا گرمی نے موسم وچ بھی پیاز بیچی رہیا عوام کی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سب ٹھیک ہے؟ گرمی تے نہیں؟ اپر اتھا ٹاٹ پیا ہونا سی، موجاں ہوئی جانے والا ہے۔ چلو ہے، سائیڈ وچ کھلو ہے، کیونکہ دھپ کافی زیادہ ہے۔ گرمی کافی زیادہ ہے۔ دھپے کھلن نہیں ہونا ہے۔ ادھر پار بھی امب ہے۔ ادھر اگے اساں جانا تو ادھر اساں کی امب ہی انشاءاللہ نظر ایسی ہے۔ ادھر دمانا پر سینٹر وچ امب لگایا۔ اے شکنجی والا نیمبو جی، نیمبو کنو، شکنجی بناؤ، گرمی بھگاؤ۔ دمانیاں نی گڈی کافی ٹائماں بعد آئی ہے، کیاں کہ اساں چیک کیتا ہے، دمانے تاں بازاراں وچ ختم ہی ہوئی گئے۔ اکا دکا بھی دمانا لبھنا، او بھی نہ ہونے نے برابر۔ تاں سینٹر وچ گڈی لگی ہوئی ہے امباں نی۔ اج اساں چیک کری رہے ہاں، کافی زیادہ آیا اور عوام جڑی جائی رہی نا، او بھی امباں اپر ہی جائی رہی ہے۔ دمانا بھی کافی ٹائماں سوں بعد آیا بازار وچ۔ بہت ہی پیارا دمانا ہے اج، اور مٹھا بھی آیا، کیونکہ گول جڑا اچھنا نا، اس نا سیزن ہوئی گیا اینڈ، ہن صرف یہ دمانا آئی رہیا۔ اس نا سیزن چلی رہیا۔ عوام کنی وی یہ ای رہی ہے، یو گل ہے نا۔ ہاں جی، صحیح ہے۔ پریشان کیوں ہے؟ گرمی ہے میرے خیال میں۔ میں ٹماٹراں نی پوری گڈی بھری وی آئی ہے۔ اتھا میٹنگ ہوئی رہی ہے۔ کیا حال ہے؟ ٹماٹر میٹنگ ہوئی رہی کیا ہے؟ اچھا، چھاں بس ہے۔ میں سمجھا کہ میٹنگ ہوئی رہی ہے، ٹماٹر کس ریٹ ہی بیچنا ہے۔ پہلوان پائیے، اسی دمانے لے کے آئی، گرمی بڑی ہے جانی، گرمی بڑی لگی ہے۔ عوامی دیسن نا دمانے اج ٹھنڈیاں کرسن نا۔ بیچارے کی گرمی بڑی لگی۔ گرمی نہیں لگنی انہاں، گرمی لگا تو ماس انہاں نا ڈھلا نیچے ہے۔ چربی گلا نے۔ صحت ہے جی، صحت ہے انہاں نی۔ صحت جی ساڑی نہیں بنتی نا، دمانے کھانے بنتے۔ ساں کھاؤ گوشت سکائی دا۔ کھانے نہیں کھانا، گوشت کھانا۔ گوشت کھانا، چربی والا گوشت کھانے تے انہاں صحت بنائی آ جی۔ عوام جیڑی ہے نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے جامع مسجد خادم آباد۔ آ بھی گڈی لگی ہے۔ امب، آڑو، خوبانی، آلو بخارا اور نال امب۔ آ پاپا چیک کرو۔ اے نہ سمجھے کہ پاپا نہائی تے آیا۔ اے ساری گرمی ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ کیسی بیتی رہی ہے؟ بہت زیادہ ہے یار۔ تے گھر آرام کرو یار۔ غریبی ہے نا، کیا کرنا؟ او پاپے آئے نا، او پاپے آئے نا۔ مدد کرو نا ساڑی۔ مدد کرو ساڑی۔ اے تے چھاویں بیٹھے ہوئے کرسی چ، انہیں کوئی فرق نہیں۔ کہنے، اے لٹنے والے ہی ہے۔ تے نکے بھنڈیاں اور ٹماٹر آندے جی۔ گڈی سوہنی ہے۔ کسرا بکی رہیا امب؟ امب 200، 250۔ 200 کیہڑا ایا تے 250 کیہڑا ایا؟ کٹنے والا امب نے اے جڑا 250 روپے کلو ہے۔ دوسرا والا۔ دوسرا؟ تے دوسرا کیہڑا ایا، چونسا؟ ہاں، دوآ چونسا، دو سو۔ 200۔ کٹنے والا 250 اور چپنے والا 200۔ چپنے والا اے لایا جی۔ تے باقی کٹنے والا اے لایا۔ ساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا امب ہے۔ اج کل انہاں نا سیزن چلی رہیا۔ عوام اج کل زیادہ کھانی ہے اور یہ امب ہی کھانی ہے۔ تو باقی خوبانی، آلو بخارے نا سیزن آیا تو آگا سیزن اینڈ نے۔ یہ عوام اج کل گھٹ ہی کنی رہی ہے۔ اور اج کل یہ سیزن چلی رہیا، او امب نا ہی ہے۔ سبزی والے پاپے گھٹ آئے نے، فروٹ والے پاپے زیادہ آئے وے۔ امب چیک کرو جی، اور اس کی کوالٹی چیک کرو، ماشاءاللہ صاف ستھرا امب ہے، بالکل پکا ہوا تیار امب۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ عوام نسنے پیا نے، بہت گرمی ہے۔ اساں مر گئے آں۔ سویلے نہیں تھے کھلتے، مرے سو سو۔ اساں تو ہن لگے چلے پے آں۔ پرنا کو رکھیا کرو۔ اندر گڈی رکھیا اساں تے۔ فیر صحیح ہے، اسی گلے ہی بہو ہے۔ اے وی امباں نی سیٹنگ کری ہے کہ جمعے سو بعد عوام آسی ہے تاں امب کنسی ہے، جنہاں امب کننے سے نا پہلوں او تاں کنی گئے۔ ہالے گرما تساں چیک کرو، انگور، خوبانی، آڑو، البخارا، انہاں آلموسٹ ہی مکایا ہوا۔ پانے نماز جمعہ پڑھی تاں آئی گئے آں جی جمعہ بازار، جمعہ بازار نیاں رونقاں، واہ جی، عوام آئی ہے نماز جمعہ پڑھی تاں جمعہ بازار۔ ماشاءاللہ، چیک کرو جی، کتنی زیادہ اج عوام آئی، اج پتہ چلی گیا کہ واقعی جمعے چ عوام آئی ہے جی، باہر نکلتی ہے عوام، کیا کہ گرمی کافی زیادہ ہے، عوام باہر گھٹ نکلی ہوئی ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اس وقت جہڑیاں رونقاں لگیاں ہوئیاں عیدی سو بعد، کیا کہ عید جدوں نی آئی نا، تاں ایہہ رونقاں غیر آباد ہوئی گیاں سن۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ اے مبارک۔ امن، گرمی تے نئیں؟ گرمی بہت زیادہ ہے یار۔ اگوں واسطے بہت ہے۔ جی، دعا۔ ملک صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ موسم سناؤ۔ گرمی بہت سوہنی ہے۔ سوہنی آ نا۔ جس عوام کی پسینہ آ شاید اس واسطے بڑی سوہنی آ نا۔ چلو سوہنی سوہنی ہے۔ ایہہ گرمیاں چ کیا جہڑے بس گرمی ہوتی ہے۔ ظاہر ہے موسم ہے۔ سوہنا۔ اس بعد سردیاں آسن نا، اس ویلے ساتھ ساتھ سردی ہے۔ اوہ تاں ضرور ہے، گرمی ہے۔ سوہنی۔ دمانا آئی گیا نا، دمانا آئی گیا نا۔ کھوالسو نا، سو۔ سردی ہے۔ کھوالسو نا، کھوالسو نا۔ ادھر ہے نا فریج، گلاس ہے نا، چھ گلاس۔ فریج ہے نا اتھے۔ ہاں، پچھے۔ اے ٹینٹ ہے ہن۔ پچھے پانی جانا، فریج بنے۔ آئی جائے تو یہ 3 گھنٹے بعد۔ آئی جا۔ سو پہلوں نہ ہوئے کہ پہلوں اچھو ہے تاں کھائی جائے۔ اپنے کولوں۔ اپنے کولوں ہو سکنا کہ آ، پر اساں وی ایہہ تکنا ہونا دیہاڑی کوئی ملے۔ اساں وی تکنا ہونا کہ دیہاڑی ملے۔ کھوالنے پیالنے والا۔ میں پتہ نہیں کیا۔ باقی بازار تساں دیکھو جی، کافی زیادہ رش ہوئی گیا، کیونکہ ہن عوام نکلنا شروع ہوئی گئی ہے مسجد سو باہر۔ مسجد سو باہر عوام نکلی نا، تاں فیر روڈا پر ایہہ صورت حال بننی جانی ہے۔ نماز جمعہ پڑھی تاں عوام آئی رہی ہے بازار وچ، جس نی وجہ سے بازار وچ کافی زیادہ رش ہوئی گیا جی۔ عوام کی مشکلات پیش آئی رہیاں خریداری کرنے چ وی، اتنا زیادہ رش ہوئی گیا۔ اتھا عوام امب خریدی رہی ہے، اتھے ہی عوام نیمبو وی خریدی رہی ہے شکنجی واسطے، کیا کہ جوس پیسی ہے تاں گرمی ختم ہوسی ہے۔ نیمبو وی آیا بازار وچ، عوام نیمبو وی خریدی رہی ہے، شربت وغیرہ بناسی ہے تاں پیسی ہے تاں گرمی بھگاسی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ تساں وی مبارک ہوئے۔ تے گرمی تے نہیں؟ کیا ہے، کدوں بارش ہوسی؟ گرمی سی نا پہلے سارے زمانے، کوئی نہیں۔ او نہیں ہے۔ اساں برداشت کرنے آں۔ اس ویلے پکھے وی کوئی نہ ہونے سن، ہن تاں پکھے وی آئے، اے سی آئے۔ اپنے خرچے پر۔ ٹھیک، مہربانی، شکریہ۔ ایہہ ملک صاحب اساں نال موجود سن جی۔ ماشاءاللہ، السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ گرمی کافی زیادہ ہے اج، چوکھی گرمی ہے اج۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ خیر مبارک۔ تے گرمی نی سناؤ؟ گرمی ماشاءاللہ صحیح بڑی ہے۔ سب کی لگنی پئی۔ صحیح پسینہ وی بڑا آیا جی۔ اساں چیک کریے، اساں مسجد وچ کافی زیادہ عوام پسینے نال نہاتی ہے، اتنی زیادہ گرمی سی۔ مولانا چوہدری اور کھلے تے علی اکبر صاحب، نال دوئے سٹے صاحب، پسینے ہر کھلے، ہر کھلے، ہر کھلے۔ ذرا گرمی اتنی زیادہ ہے، کیا کراں؟ سیزن زیادہ جیا چلنا اور دمانا، اور کم نہیں چل رہا ہے، تو عوام کھانی آ تاں گرمی جہڑی ختم ہو رہی آ اوہ دمانے نال ہی ختم ہو رہی آ، امباں نال نہیں ہو رہی آ۔ خان صاحب نال ہی عوام کی تک لائی تاں دمانا وی چیک کرائی رہے کہ دمانا لال ہے، لال ہے۔ واہ جی واہ، رس تساں تکو کسا بگی رہیا۔ تک وی چنگا بھلا لائی رہے۔ لو جی، چیک کرو تساں، دمانا صحیح فل لال ہے جی، اور میٹھا دمانا۔ جیسا آج کل کھاؤ ہے، جوس بناؤ ہے، اس طرح۔ سوہا لال ہے، سوہا الگ ہے تو لال الگ ہے۔ دمانا کسا کلو ہے؟ 50 روپے کلو۔ 50 روپے کلو۔ تو نارمل ایہہ دمانا ہوسی ہے 5، 6 کلو۔ عوام کنی رہی ہے جو دمانے کی بھی کافی زیادہ ہے، تو نال ہی امب بھی کافی زیادہ بکی رہیا۔ اتھا بولیاں لگی رہیاں جی امباں دیاں، 200، 250 روپیہ ایہہ بکی رہیا۔ باقی تساں چیک کرو جی، رش نی صورت حال۔ خادم آباد بازار وچ بہت ہی زیادہ رش ہے جی، بہت ہی زیادہ رش ہے۔ ایہہ تساں چیک کرو جی، کتنا زیادہ رش ہے جی۔ ہوئے ہوئے ہوئے، پتہ لگنا ہے ساری عوام اتھا بازار چ ہی آئی گئی آ۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ مبارک ماسٹر جی۔ خیر مبارک، سائیں مبارک ہوئے۔ سارے ہی نال جمعہ مبارک ہے۔ گوشت ختم کری گئے یا رکھیا ہوا نے؟ ہاں، گوشت بہت ہے جی۔ کوئی انوائٹ نہیں کیتا اساں۔ کھراڑے نہیں مکے۔ اچھا، کھوڑے نہیں مکے۔ ہاں۔ روز کھوڑے پکانے ہو؟ کتنے ڈنگراں کھوڑ کڈھے؟ کھانے نہیں ہونا، رکھیا ہوا سردی واسطے۔ سردی واسطے، ٹھیک ہے۔ سنبھال تاں رکھو۔ ہاں، ہاں۔ السلام علیکم، ٹھیک ہو جی؟ جلو نا ہن نا۔ نہ رکھ رہن دیا اتھے۔ اور جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ جمعہ پڑھی تاں باہر آیا تاں ساری ملاقات ہونی جی سارے سر نال، سر مشتاق صاحب نال۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے نا؟ سب سو پہلوں تساں کی جمعہ مبارک ہوئے۔ تو موسم نی سناؤ، کسا موسم؟ موسم تو تقریباً موسم نے حوالے نال تاں محکمہ موسمیات ہی بائی سکے۔ باقی جہڑے علاقے جو اساں محسوس کرنے پئے۔ پر میں جڑی گل کرنا چاہوں، ہور موضوع گل دساں۔ کوئی بندہ بس کوئی گل کرنا، کوشش ہونی چاہیے، کوئی اصلاحی گل کرنی چاہیے۔ جی بالکل۔ میرا اج نا جڑا موضوع وہ ہے کہ موسم نہیں کچھ نہیں ہوتا، گرمی اتنی ہے کہ اس لیے 50 نے قریب ہے، پانچ موٹر لگی۔ صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ کچھ کھیتاں چ لگی ہے، جی جی۔ چارہ جی، جی۔ مکاں چ لگی ہے۔ مکاں چ، صحیح گل۔ مطلب مختلف طریقے نال کوئی کم کرنا پیا۔ جی جی۔ پانی والا کم ہے تو موٹر تے لگ گئی۔ صحیح گل۔ کئی گھراں چ جنہاں لوکاں خاص کر کھیت، جی جی۔ کھیتی باڑی کرنے، جی جی۔ وہ تو اسپیشلی موٹر پر ہی وہ سارا دارومدار۔ جی۔ وہ موٹراں ٹرانسفارمر میں چلی ہیں۔ صحیح گل۔ ٹرانسفارمر کوئی لوہے نی کوئی بڑی چیز نہیں، ہاں۔ بڑی چیز نہیں ہے، صحیح گل۔ ایک مطلب تانبے نی تار ہے۔ جی جی۔ تانبے نی تار اگر پتلا دا، صحیح ہے۔ جی، سلور نی تار بنی جائے، جی جی۔ اس کی جان ہی نہیں ہونی۔ نہیں، نہیں جان ہے، صحیح گل۔ اس واسطے اپنے آپ کی بچاؤ، ٹرانسفارمر۔ احتیاط ضروری ہے۔ وہ ساری چیزاں تساں حق ہے۔ جی جی، صحیح۔ لیکن اس نا مطلب یہ نہیں جی کہ تساں لوکاں نا کے کھاؤ، غریباں نا، تو بتی تس بالنے ہو۔ صحیح گل ہے۔ بل لوک دینا۔ یہ سچی گل کر، میں، جی۔ میں، صحیح ہے۔ جی۔ جتھے بندیاں دیاں بچیاں نوں کچھ نہیں، کوئی دیہاڑی بنی ہے۔ صحیح گل۔ جنہاں لوکاں بیچارے کوئی احتیاط نال کم کیتا، انہاں نے اتنا بل آئی جانا، سوچنا سے تو والے ہی۔ والے ہی، صحیح۔ انہاں پورا تو کرنا، ہن بیلنس تے کرنا نا۔ جی جی جی، صحیح۔ بھئی میں اگر فرض کرو 1000 بالنا پیا، تساں 100 بالنے ہو، صحیح۔ 1100 بنی گیا۔ جی جی۔ تے دو بندے پر نہیں، وہ ماڑے پر تقسیم ہو، تقسیم، صحیح گل۔ 1000 روپے کے بیسی، صحیح۔ غریب بندہ پہنچ۔ جی جی، صحیح۔ اللہ پاک رحم کرے جی، یہ گل ماڑی سی، جی۔ بجلی دے بارے۔ جی جی، صحیح گل۔ اکثر پریشانی رہی جی، میں تقریباً لوکاں نے بچے نے، جی۔ بجلی بند ہونے دا، چھوٹے چھوٹے بچے، جی۔ عجیب طرح دی کیفیت ہوئی ہے۔ جی، صحیح۔ رونا اور اتنا تنگ کرنا کہ بندہ آوے، آوے، من کیا ہو گیا؟ صحیح گل۔ بے شمار مسائل، اپنے مسائل ہیں نا۔ جی۔ سولر، سولر رکھنے۔ سولر۔ سولر کی نام۔ سولر سسٹم۔ لیکن سولر نی حالت یہ ہے، جڑا پچھے آندھی جھلی نا، وہ اڈری۔ وہ سولر ایسے فولر ہوئی گئے کہ یقین جانو فولڈر ہوئی گئے۔ اے یقین کرو، لکھاں دے حساب لوکاں نا نقصان ہویا۔ نقصان، صحیح گل ہے۔ یہ کوئی فائدہ چیزاں تو نہیں نا۔ جی، جی۔ تو چلو، ایک تساں کول کوئی پلیٹ اندر ٹی وی تو کری سکتے۔ ہاں، کری سکتے، صحیح۔ جے تساں پورا چھت پائی کے سولر نا، پھر تو کیا لگا؟ چھت اٹھی نا، خود جیسے۔ صحیح ہے۔ اس طرح راشد صاحب، اس عوام کی بات ہے۔ بس خیر تو اچھی چیز ہے۔ ٹھیک ہے، میں ٹھیک ہاں۔ صحیح۔ آ گلی ہے، وہ سکول ہے، یہ ساری چیزاں ٹھیک ہے۔ جی۔ لیکن بندے تک، بندے کو پیغام کنوے کریا کرو۔ جی۔ اتنے بندے یہ کنوے کر سکنے، صحیح۔ بس عام لوک۔ جی، جی۔ ماسٹر ہوئے او ساں، کچھ چند بچے نے ماسٹر ہوئے او ساں۔ جی۔ انہوں نے بڑی عزت دیتی، آج وی عزت دینے۔ جی۔ الحمدللہ جی، ہمارا اسٹوڈنٹ ملی جانا۔ جی۔ سوال ہی پیدا نہیں ہونا کہ وہ بچہ مجھے السلام علیکم تک نہیں جانا۔ صحیح گل۔ شکر ہے جی، اساں ہور کیا کیتا، اساں اے تھوڑا بہت اللہ نے دسیا لوکاں۔ اللہ نے ہدایت دیتی، اللہ نے حکم نال ہدایت ہوئی۔ آمین۔ مبارکاں، مبارکاں، تہاڑی مبارک ہویا سنگے۔ ہاں، مبارک، مبارک، مبارک۔ خیر مبارک۔ اور اج تو ماحول ہے تے ہم سم جولے نے۔ جی ہاں۔ عوام نی خدمت کرسو یا اپنے واسطے ہی ہے؟ اپنے واسطے ہی۔ اور یہ بندہ واسطے گئے۔ اساں ہن گئے ہاں۔ نہ جائے۔ نہ تابعدار آ رہے، جی۔ تے ہن تتے نہ ٹھڈے ہونا سا، کھاؤ۔ مہربانی، شکریہ۔ مہربانی، شکریہ۔ ہور سناؤ؟ اللہ شکر ہے۔ کیسی گزری دی؟ فرسٹ کلاس۔ آخنے گلیاں پکیاں ہوئی گیاں؟ جی، گلیاں پکیاں ہوئی گیاں۔ ہن تے ٹھڈا موسم ہوسی نا؟ ہاں، شکر ہے اللہ نا۔ گلیاں وچ باہر نکل۔ اللہ شکر ہے، لکھ لکھ۔ تتی ہوا لگنی، ٹھڈی ہونا۔ بڑا تتی ہے، ٹھڈی دا شکر ہے اللہ۔ ہن تاں ویسے ہی سستا بھائی ہوئی گیا امب، 200 روپیہ کلو۔ یہ 250 روپیہ کلو۔ چنگا امب کھننا، نارمل کھننا سو تے او اتنا ہویا۔ ہاں، یہ 250 روپیہ نے۔ تاں ہن جلو ہے تاں کہار میں ٹھڈیاں کرو ہے، کھاؤ ہے تاں موجاں کرو ہے۔ بالکل، بالکل۔ جمعہ مبارک ہوئے۔ کوئی جلے ہو؟ جلے ہیں کہار، گرمی ہے، کیا کرنا؟ میں پوچھا ہوٹل ہے جلے ہو، سارے آخنے کہار جلے ہیں میں۔ ہوٹل ہے اور اتنا گرمی کون پیا؟ کھانا کھانے واسطے؟ نہ جی۔ کھانا کھائی آئے ہو؟ گرمی ہے۔ کھانا کہڑے ویلے دا؟ میں آیا سا، میں تھوڑا کم ہوئی گیا، میں آخیا، پر اساں گھر جلے، کیا ہوئی سکنا؟ اچھا، جلے میں گوالیئر۔ مہربانی، شکریہ۔ اپنے ٹیلی فوناں پر تو مخصوص ہی ہونا نا گلاں۔ یہ جیہڑا مرکزی جامع مسجد تو جڑے انہیں کی۔ جی۔ اتھا کہ ہر علاقے سے بندہ آیا ہونا ہے تو۔ ہاں، تے دوسرا ہے کہ وہ جڑے اتھے نا ماحول تکی خوش ہوئی جانے۔ خوش ہوئی جانے۔ دیس ہی تکیا، میں گیا اتھے، ویسے تکیا رہے ہونے۔ او چاہنے کہ اپنے ایریے نی کوئی خبر ملے۔ نویں تو نویں تاں ایسا نہیں ہے۔ تھوڑا فرق ہوئی جانا۔ جی۔ تے ماشاءاللہ تساں اچھے جڑے کوئی اپنے علاقے یوٹیوبر۔ ٹھیک۔ اسی مین گل جزاک اللہ، شکریہ۔ ایہہ کہ او تکنے نا اپنے بھینا بھرا، جلے جمعے نے سمجھی کہ وہ پاکستان ہونے۔ جلے LCD پر لانے نا، وہ آخنے اساں پاکستان سمجھنے کہ بھینا بھرا نال ملنے پئے ہاں۔ صحیح ہے، جس ٹائم آن کرے نا، جی، جی، جی۔ تو پھر وہ اتھے نے سارے لوگ تو کوئی نہ کوئی نال ملی جانا۔ ملی جانا، تو صحیح۔ مین چیز اپنے علاقے تکنے، جگہ تکنے خوش ہوئی جانا۔ بازار۔ اپنا علاقہ بازار تک۔ نال لوگ اتھے نے۔ صحیح۔ بہت اچھا۔ جی، جی۔ سارے پردیسی کا سارے جانے رہے، اتھا تکنے رہے او۔ ہاں، نہیں، ہاں، تو جائی تے نا، تو وہ جانے رہے نا۔ صحیح ہے۔ تے خوشی ہونی چاہیے اپنے علاقے نے کوئی بندہ ملنا، یا اتھا اساں تکیا، اساں جاؤ نا اس پردیس چ۔ جی۔ برمنگھم اساں ملنے، اپنے علاقے نے ملنا، میرپور نے کوئی، بڑی خوشی ہونی۔ خوشی ہونی، صحیح گل۔ خاص کر اس وقت بعد ملے ہور خوشی ہوئی جانی۔ جی، جی، تو صحیح۔ پھر یہ دیکھا، اتھے نا تکنے لوگوں ملاقات ہو جانی، بڑی خوشی ہونی۔ جی، جی، تو صحیح۔ تمام اچھا جو آج جمعہ سا مانے اتنا اپڈیٹ ہو جانے۔ اپڈیٹ ہو جانا، صحیح گل ہے، صحیح۔ ہاں، بڑی خوشی ہونی۔ جی، جی۔ دعا کرنے جی اللہ تعالیٰ مزید سفر جاری رہے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔ جمعہ اساں پڑھیا سی تے بازارے اساں کیتا آرام۔ تے ہن اساں نی تیاریاں ہوئی گیاں جی گھراں نی جانب، ہر ایک بندہ چلا گیا گھر۔ تے باقی اج نی اساں ویڈیو تکی ہے، یقین اساں انجوائے کیتی سی۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی نا، معاف کرے۔ بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔